Api? Api? Sudah makan, Bang? Iya. Sudah makan, Bang? Saya apa? Sampai pi. Paling baik. Lagi, Bang. Bagaimana malam ini, jelas dulu? Sudah cantik, Bang? Rencana mau ke Sulbar. Ada yang di Pinrang itu, Mak. Iya. Sudah mi paling, di. Karena ada tong ini mau kuurus ini barang ini. Halo. Deh, sibukna Mama. Mak. Mak. Kenapa mi keadaan ta? Baik-baik maki? Sesak ka, Nak. Sudah jaki makan? Iya. Oh, iya pale. Kalau begitu, berangkat ka dulu pale kerja, di. Iya. Jangki lupa minum obat ta. Iya. Tabe pale, Mak. Pergi ma, di. Assalamualaikum. Iya. Salam. Halo. Bagaimana kalian? Saya mau cepat masuk, nah. Jangan ki lama-lama. Kalau lama-lama itu, kalau keluar gitu. Tabe, di. Sampah ta. Kenapa, ya? Jangki buang sembarang sampah di sini. Siapa larang ka? Tidak, Tante. Maksudku, jangki buang sembarang sampah di sini. Siapa larang ka? Na memangku. Tidak ada bisa apa, anu, larang ka di sini. Awas ko kau, nah, atur-atur ka. Astagfirullah. Oh, iya, iya. Ayo, Mak. Ke sana ma ini. Oke, oke. Kau mau lihat itu orang tegur-tegur ka? Kenapa mi sede itu, Ma? Itu ada perempuan ada di luar, na larang-larang buang sampah, jengkelku mamo. Kita itu sembarang tong dijai. Jangan ki terlalu pikir ki. Begituan ji. Iya, soalnya ka marah-marah. Jadi jengkel ka sama, na tanya dia punya tempat. Biar mi. Jangan baik dulu saya, nah. Iya, hati-hati, nah. Iya, assalamualaikum. Salam. Jengkelku. Kira, Bos. Dipoy. Hah? Taruh na ji, Kanda. Saya, Beng. Gambar aja. Gambar. Gambar. Gambar gini, Kanda. Wih, ini lebih gambar. Ya. Tutup lagi anta mulut, nah. Sibukna anak dara ya. Iya. Sibukna. Cantik, di, tambah cantik saya, di, Ibu Guci. Kanda, taruh, Kanda. Serasi anak ini yang menangan. Tidak. Oke, ya, dengar ki, ya. Iya. Buah mangga, buah kedondong. Ada lu serasi kodong. Iya. Gimana ini tuh? Mulai tidak serasi. Hah? Dek. Buah bibir, buah jambu. Lemble kodong. Tabe, Kak, jangki ganggu ka, lagi sibuk ka. Sombong tong. Apa kan? Coba. Bilang bisa ki mundur-mundur sedikit. Kenapa kalau mundur ki? Cantiknya kelewatan, Kanda. Sudah mi, ayo, jangan ganggu-ganggu, nah. Oke, oke. Mau kerja juga tahu, sombong sekali. Ayo. Ayo, coba. Cari nih, gimana saja di sana, deh. Iye, ya. Oke, Pak. Iya, iya, iya. Iya, kita bicarakan saja di kantor, ya. Ini saya sudah mau menuju ke sana, nih. Iya, iya. Pak Rahman. Iya, dia menyusul. Iya. Tinggal itu sana kapang mau dibersihkan baru selesai. Iya, Pak, itu mi. Nah, ini sementara mi saya mau di jalan ini. Iya, iya. Hah? Dokumennya. Iya, saya bawa juga. Tunggu dulu. Mati mi jo. Tidak apa-apa jiki? Tidak ji. Apa ta sakit? Tidak ji. Tergores sedikit ji lenganku. Lihat ka coba. Ih, harus saya bawa ini ke rumah sakit ini. Saat ini masih ingatkah Cerita. Jangan miki. Ayo, ndak apa-apa ji. Saya bawa ki ke rumah sakit. Jangan maki. Ayo, ndak apa-apa ji, ayo. Sudah, ya. Masuk maki dulu. Ih, serius ki, ndak apa-apa ji tangan ta? Tidak ji, luka kecil ji ini. Ini, ndak, saya tabrak ki tadi, jadi harus ki saya bawa ke rumah sakit. Jangan maki. Langsung ma saja antar di rumahku. Serius ki? Iya. Di mana ki tinggal kah? Di sini depan, kalau belok kiri, di sana mi itu rumahku. Yang depan belok kiri, iya, sampingnya lorong 12. Iya. Yang di samping, agak dekat situ. Oh, yang samping anunya Haji Mai? Iya, cocok mi di sana. Oh. Iya, antar ma saja di rumah. Serius ki, ndak apa-apa jiki? Tidak ji, luka kecil ji juga ini. Bisa ja jalan. Ya pale. Kenalan ki dulu. Dipoy. Api. Astagfirullahaladzim. Antar ma saja langsung ke rumahku. Ya pale. Yang mana rumah ta? Ini, di depan sini. Oh, yang itu? Iya. Sini. Iya. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Tante. Kenapa ko, Nak? Ndak ji, luka kecil ji ini. Tabe, Tante, jadi begini. Tadi tuh saya ndak sengaja tabrak Dipoy di jalan. Nah, saya mau bawa ke rumah sakit, tapi katanya bawa saja ke rumah. Seperti itu. Terima kasih banyak, Pak. Iya, iya. Sudah sentuhku ji ini, kasihan. Oh, iya. Kalau begitu, saya permisi pulang dulu, Bu, di. Iya, terima kasih banyak. Iya. Iya pale, Tante. Saya permisi dulu. Iya, terima kasih banyak. Assalamualaikum. Salam. Masuk mi di kamar. Iya. Weh, itu Dipoy ada kira-kira pacarna? Datang mi, ya, Bos. Pikir-pikir gitu, kawan. Ndak ada pi itu, nah, saudara. Karena ini di sini, lamaku di lorong di sini. Dia toh yang paling cantik kuliat. Jelas. Iya kah? Iya. Banyak di luar cantik di sana, saudara. Tahu aku ini tuh kali. Eko. Kau bilang yang mau kau, nah, yang mau, Kanda. Sana mau gua. Ih, air betes kan ini, ngapa. Woi, jammoko ribut-ribut semua. Ngapai, Bos? Hah? Ngapai? Lewat orang berdua. Apa nu bilang? Mau gosip-gosip ka? Tidak ji, Tante. Kenapa ya? Awas ko nah, dapat semua ko itu kalau mau gosip-gosip ka. Woi, piti kana-kanai. Pulang ko bicara. Iya. Lewat. Nah, langgar gede. Woi, ini apa langiran, nah? Kutanya ko nah. Preman ki, masa mau ki takut sama orang? Iya, iya, iya. Tapi hargai, cika, orang tua, kanda. Iya, saudara toh, mantan preman tonja. Iya, oi. Hargai juga, cika. Orang tua toh. Ini Dipo bagaimana? Aman mi, saudara. Bos, bos. Mansa. Cewek. Cewek. Ih, pantas lah, burane lagi. Dia mati kalau pantas, Kak. Pandang intin. Jangan begitu, cika. Tante, bagaimana kabar? Baik-baik ji, Nak. Mana ya? Keluar ki baru-baru. Dia ji mau kudatangi. Tunggu mi, ada ji sebentar. Nah, kau ji itu, Nak, kujodohkan sama Akti. Kalau kau ji itu suka. Ini aja kan, tapi na ganti lupa. Iya, masa sama kau ji kusuka. Nah, ndak ada yang lain. Langsung anak-anak ini, nah, suruh kumpul di sini, ndak ada. Suruh kumat dulu deh. Cek, ini lagi Anca. Ih, na lagi mbo ya. Kubilang sama kau, saudara. Ndak, kanda. Baru sibuk apa ini sih? Apa? Kenapa nih, kanda? Niat-niat tuh baru-baru. Nah, saudara. Jadi, kan, baru-baru kucing. Orange tuh. Bisa gini kah, kanda? Ada pi Anca toh. Apa kau rencana? Nampa ji, kanda. Oh, tapi ada pi Anca toh. Yo. Pulang pi. Toh, kalau ada kabarna tanya ma saya toh. Iya. Kasih tunjuk di rumahna, saya kutahu ji rumahna toh, bro. Iya. Yo. Yo. Dari tadi sore ndak ketemu ka. Mudah-mudahan ini malam ketemu ka. Astaga, lucuna. Kenapa belum tidur? Sebentar pi, Mak. Sini, sini, kuliat. Tidak, ini film kalau kuliat lucu sekali, jadi ketawa-ketawa ka. Jangan sampai. Ih, apa kita, Mak? Indak ji. Itu saja nah, jangan sampai kamu tergoda. Indak ji deh, Mak. Kalau begitu, Nak, jangan terlalu begadang. Iya, Mak. Tante, ada, Mak. Ada, Mak. Iya. Ada napi? Ada ji, Nak, di atas, di lantai 2. Jadi naik ma pale nah, Tante? Naik mako, Nak, naik mako, odo-odo ki. Sayang, apa dibikin? Kenapa ki di sini? Kangen ka sama kita, jadi ke sini ka. Jangki di sini deh. Nanti apa na bilang orang? Kalau berdua-duaan ki, ndak bagus ki. Ayo, keluar ki. Ayo. Ma, kenapa dikasih naik orang? Ndak apa-apa ji, Nak. Ka calon istrinu ji. Biar lagi, tapi apa na bilang orang? Kan kau dengarkan ini. Pulang mako dulu, Nak. Nanti kutanya ki, capek ki itu pulang kerja. Oh iya, pale, pulang ma duluan, Ma. Iya. Hati-hati ko, Nak. Iya. Tapi kenapa ko sama itu tadi tawwa? Tidak kusuka ji, Mak, jangki paksa ka. Ndak mau ja juga sama dia. Jangko begitu, Nak, nu bikin malu-malu ka itu, sudah kujodohkan mako sama orang tuana. Iye, biar lagi, Ma. Tapi kalau tidak mau ki, ada tonji pilihan ta sendiri. Cocok mi, Nak, tapi dia sudah kujodohkan mako, malu-malu ka itu sama orang tuana tawwa. Tidak mau ja, Ma. Pokoknya ada sendiri pilihanku. Apa yang kita pilihkan, ndak mau ja. Kalau tidak mau ko sama itu perempuanga, semua sudah kubelikan ko, kasih kembali ki. Berpikir ko. Assalamualaikum. Siapa itu? Astaga, apa kita bikin di sini? Mau ka bertamu. Sini, sini. Apa kita bikin di sini? Ndak tahu kenapa kupikir terus ki. Kenapa ki memang? Saya minta nomor WA. Mau ka hubungi kita ki. Ndak ada nomor WA. Sini pale kukasih ki sebelum ada mamaku. Pulang maki cepat. Pulang maki, nanti na lihat mamaku. Iya, iya. Iya, Pak. Mau ke mana, Nak? Mau jalan sunat dulu. Jangki dulu, mau datang mamanya Adelia. Ih, jam berapa ini, Mak, ya? Ketemu ki dulu. Buru-buru ka. Ih, ketemu dulu, apa nanti na bilang tawwa e? Sudah janjian ma. Kasih waktu dulu berpikir, nah. Kan itu ji kemarin kita bilang toh, berpikir memang mako dulu toh. Jangko pale lama-lama nah, karena mau datang itu. Iya, ke sana pale dulu. Iya, hati-hati pale. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, besanku. Buka ki sendal. Assalamualaikum, besanku. Sama siapa? Besanku. Sama ka anakku. Mana mi calon anuku, menantuku? Anakku, ya. Pi cari anu dulu. Salam ko dulu. Ini mi calon menantuku deh, gagana tawwa deh. Masuk lagi dulu. Lama saya pai mana? Nyamako dulu, Nak. Di jam berapa? Kita baru datang tawwa. Nggak apa-apa. Biar kita mo, besan, siapa tahu ada mau na pergi. Iya. Oh, iya pale, hati-hati ko, Nak. Iya, assalamualaikum. Hati-hati ko, Nak. Iya. Nah. Gantengnya anak ta tawwa deh. Ih, cocok itu calon menantuku. Iya, Bang. Ayo, minta ini. Ayo, minta ini. Bagaimana mi keadaan ta, Mak? Baik-baik maki? Baik-baik ma, Nak. Apa ta lagi itu sakit? Anu, di sini sakit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Masuk ki. Ih. Assalamualaikum. Masuk ki. Tabe, Tante. Siapa ini? Itu yang kemarin, yang antar ka. Iya. Dari sini kemarin itu. Oh. Iya. Duduk ki, Kak. Bagaimana kabar ta, Tante? Baik, baik. Alhamdulillah. Anu, Tante, saya mau ajak Dila jalan-jalan. Mau ke mana? Ajak ke mana? Ndak, pigi ji makan, Tante, jalan-jalan. Hati-hati ki pale, nah. Iya. Iya. Iya, Mak. Iya. Iya pale, Tante, saya permisi dulu sama Dila. Pergi dulu pale, Mak. Iya. Assalamualaikum, Tante. Semoga baik-baik ji itu laki-laki ka sama anakku. Tidak memandang harta. Mau ki ke mana ini, Kak? Mau ki ke mana? Ikut mi ki saja. Pokoknya kubawa ki pergi lihat-lihat suasana-suasana yang indah. Karena selama ini kerja terus ji ki saya lihat. Baru sama maceta ji kita rawat ki apa. Sesekali pigi jalan-jalan. Iya. Oke? Oke. Oke, sip. Dari ji dulu kau tuh? Tidak ji. Cobalah di sini bernyanyi bersamaku, dan kau selami hatiku. Tergambar wajahmu dan kita nikmati cahaya bintang malam bersama lagu rindu yang tercipta untukmu, sang dewiku. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sayangnya semua ini hanya tinggal mimpi, tak mampu ku ungkapkan cinta, hanya terpendam. Satu pintaku, semoga esok kau pun tahu dan sambutlah hangatnya cinta. Boleh ka bicara? Sebenarnya pertama kali bertemu ki, kupikir ki terus. Dari situ sepertinya perasaanku ke kita itu bisa dibilang cinta. Mau ka serius sama kita. Mau ki jadi pacar? Ayo mi deh, Kak, pulang, nacari maki mamaku. Nanti khawatir ki mamaku di rumah. Iya pale, kalau memang gitu. Jadi? Pulang maki. Pulang. Ayo pale. Ayo, turun mi ki dulu, ketemu sama mamaku. Hei, masa begini ka ketemu sama mamatta? Ih, ndak apa-apa ji. Ketemu ji ki, saya kasih kenal ki sama mamaku. Ndak apa-apa ji itu. Ndak ji. Nah? Ayo pale. Oke. Ini mi rumahku. Ndak apa-apa ji kalau masuk? Ndak apa-apa ji, baik ji mamaku. Minta. Bismillah. Assalamualaikum. Mak. Waalaikum. Kenapa ini, Mak? Sini, masuk. Ini mi, Mak, yang mau saya kasih kenal ki. Ini perempuan? Ini yang sudah tegur ka buang sampah ini. Tidak kurestui ko, Appi, kalau ini. Ih, kenapa ki begitu, Mak? Ini anak-anak ini kurang ajar ini. Sudah ka lewat di depan rumahna, buang sampah na tegur ka. Tidak begitu, Tante. Eh, sudah mi. Ada kujodohkan Appi. Ndak kusuka ko kau. Tapi, Mak, ini kupilih, Mak. Berhenti ko cerita, Appi. Kau perempuan, keluar dari rumahku. Stop, Appi. Jang ko berani pergi. Kalau pergi ko, tidak ada kukasihkan ko harta. Jang ko buru itu perempuan. Tinggal ko. Kupilih yang ini lah, Mak, daripada... Ndak ada kukasihkan kau itu harta. Tetap aja, ndak mau ja. Iya, nah, Appi. Dipoy! Koleng. Apa, Bos? Nuci lagi panrak? Ndak. Bos, dari mana ki malam nah? Dari ka minum ballo. Dari panggil ki, Bos. Iya. Bos, Dipoy. Kenapa sih mukul? Jangan begitu, berubah. Astaga, jangan kau halangi jalanku. Oi, Dipoy. Dipoy. Kenapa perasaanku ini? Gak enak perasaanku, kasihan. Apa-apa gini. Ai, tabrak. Aduh, dia. Ih, apa ini? Eh, Bongki. Tapi sebenarnya kusayang ki juga. Tapi maaf, ndak bisa ketemu ki. Dipoy! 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 Harus saya bawa ini ke rumah sakit ini. Kenalan ki dulu. Dipoy. Appi. Tidak kurestui ko, Appi, kalau ini. Bagaimana mi ini? Kabur ki Anca. Kenapa memang kabur kah? Lari cewek ka, tabrak ki motor. Oh. Ih. Apa kan dah? Kayak ada di itu. Eh? Iya. Itu tadi ka, anu, apa, perempuan? Iya, yang ditabrak ka. Ih, kubilang sudah meninggal. Kenapa ada lagi? Ada tadi kuliat. Eh, mana ada? Ada di situ tadi kah? Kamu apa kalau kegiatan ini? Mending itu rencana yang malam. Nampak Anca di. Yo, kita rampung. Sedih aja kok. Ada di belakang. Oh, depan. Mang. Astaga, Dipoy. Kenapa cepat sekali kau pergi? Padahal baru ka merasakan jatuh cinta lagi. Astaga. Sebenarnya pertama kali bertemu ki, kupikir ki terus. Sepertinya perasaan itu cinta. Mau ka serius sama kita. Ayo mi deh, Kak, pulang, nacari maki mamaku. Nanti khawatir ki mamaku di rumah. Iya pale. Jadi? Pulang maki. Pulang. Bongki. Tapi sebenarnya kusayang ki juga, tapi maaf, nggak bisa ketemu lagi. Dipoy! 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 Iya, jangan ki takut. Ih, saya kira mati mi ki. Masih bisa ja kita lihat, karena masih ada tugasku yang belum selesai. Apa itu? Nanti kita tahu sendiri. Jangan maki menangis, hapus itu air mata ta. Tolong. Aku bagus sama itu. Dipoy. Apa yang kalian berdua lakukan di sini? Kenapa sering juga kau? Gara-gara kalian berdua, saya kena mati. Pokoknya saya... Nggak masalah. Dipoy! Berhenti ki. Biar pihak yang berwajib. Gara-gara mereka berdua, saya mati seperti ini. Iya, saya tahu ji. Tapi jangan ki balas dendam seperti ini. Biar pihak berwajib yang selesaikan ki. Iya, Nak, jangan ki balas dendam. Mak, minta maaf ka, kutinggalkan ki. Semoga bisa jaki baik-baik tanpa ada ka. Jaga kesehatan ta. Rajin ki minum obat ta, Mak. Mudah-mudahan bahagia ki, Mak. Sampai ketemu di dunia selanjutnya. Dan kau, jangan terlalu ambisius dengan harta. Appi, sampai bertemu di dunia selanjutnya. Tante, Adel, ayo kita bacakan doa untuk Dipoy. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.